Kan thupi ah a tang ding ka duhmi cu pakhat le pakhat thuk zetin duhdawt aw uhsi. Kan thupi dingah duhdawt aw uhsi ti men kha si lo. Pakhat le pakhat ṭongkam men kha ding si lo ding. Thuk zetin duhdawt aw uhsi. Kan duhdawt aw kei uh ti kha tuisun ih Pathian thu kan ruahkhawm dingmi si. Kan thumawknak Pathian ṭongkam kan siar ding ih Johan bung 13, cang 33 in hmaisa ka run siar ding. Johan bung 13 cang 33. Ka fale pawl, nan hnenah reipi ka um nawn lo ding. Keimah hi in hawl ding, sikhalsehla Judah mi hotu pawl hnenih ka sim vekin nan hnen khalah ka sim, ka fehnak ah nan feh thei lo ding. Cule nan hnenah thukham thar ka lo pe, pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdaw aw ve pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah a ti. A va mawi ve ti uh law. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei a si ahcun zokhal in zumtu zumlotu in keimah ih dungthluntu a si ti kha an lo thei ding a ti. Johan bung 21, Johan bung 21, cang 1, cang 2, cang 3 tiang ka run siar ding. Cuih hnuah Jesuh cu a dungthluntu pawl hnenah Tiberias tili ah a lang sal. A lang dan cu hitiin a si: Simon Peter, Faphir timi Thomas, Galilee peng Kana khuami Nathanael, Zebedi fapa pawl le Jesuh dungthluntu pahnih tla hmunkhat ah an tongkhawm aw. Jesuh a thawhsal hnuah a dungthluntu pasarih hnenah Jesuh a lang. Ka siar peh ding. Simon Peter in, "Kei cu sur ka vorh ding," tiah a ti. Simon Peter in a sur a cuh ih, "Kei cu sur ka vorh ding," a ti. Midang khal cun, "Kan ra tel ve ding," an ti fingfing. Cutiin lawng pakhat in an feh, asinain cuih zan cu zianghman an kai lo. Lungvek tak hi an lakah tel vek khin von ruat sila a leng zik vek mitthlam ah hin hi. Ka siar peh duhmi a um. Johan bung 21nak, hinah cang 11nak ka run peh ding. Simon Peter cu lawng sungah a hung kai ih nga tum pipi a khatmi sur cu tikap ah a dir. Nga cu pum 153 a si. Cutluk tam a si nain sur cu a tlek lo. Jesuh in an hnenah, "Ra uhla thawhhlam ra ei uh," a ti. Dungthluntu lakah zohman in, "Zoso na si?" tiah an sut ngam lo. Ziangahtile Bawipa a si ti an thei. Von mitthlam sel a ti. Bawipa a si ti an thei. Ka duh zetmi cu cang 13nak rak hminsin uh law, Jesuh cu a va feh ih sang kha a lak ih a pek, nga khal a pek hai. Hi thu ka siar hin ka nunnak hi ziangtin ma si tuah. An ṭong ngam lo dungthluntu pawl, sim ding khal an thei lo, rawl khal an ei ngam lo. Jesuh cu a va feh ih a ti. Sang kha a lak ih a pek, nga khal a pek. Cuih nun hin dungthluntu pawl nun a linglet thluh si. Cathianghlim Pathian thluasuah nan peksak hram si. Amen. Pakhat le pakhat thuk zetin duhdawt aw uhsi. Tuihsun ih Pathian thu kan ruahkhawm dingmi hi zumtu Khristian nun thu ka rel. Duhdawtnak kan ti tikah phun hi a um, a pakhat cu a tung zawng vanlam hawi duhdawtnak si. Cumi cu nangmah le keimah in Pathian kan duhdawtnak si. Kan Laimi hi ka zoh rero ih, kan kawhhran cio khal hi ka von tah cio ih, mah le kawhhran cio hi bik tin kan ruat cio bang. Kannih kawhhran khal in, "FBCI cingcing cu," kan ti ko ding. Nannih kawhhran khal hin nan von zoh ding ih, kannih kawhhran hi nan ti ve ko ding. Kawhhran khalah hin a si bik, kawhhran khalah hin ziang si a thei bik, Pathian thutak khal a pawh bik. si hi kan duh cio. Curuangah thutak le thak lo ah kan buai. Nannih kawhhran hnakin kannih kawhhran kan nung deuh kan ti, kan cuh aw. Nannih lam pastor cu, kanmai lam pastor, Pathian duh si kan cuh aw ih kawhhran nung si kan cuh aw ih a ṭha tuk ko. Pumpak in thla kan cam zet, Pathian khal kan duh zet tla a si men ding. A ṭha tuk, khakha tunglam a si. Asinain ka riah a sia zetmi cu biakinn ah pum a pe aw zettu, thla a cam zettu, zumnak khalah kum reipi a simi pawl kan nunnak ah Pathian cu kan duh zet nain kha Pathian ih duhdawtmi minung kan keh le vorh, kan ṭuanpi le zumtupi kan duhdawt nawn lo. Cumi a si tikah hin tuihsun ah hin Pathian duhdawtnak kha a thupi tuk nain kha cu ka von tan hrih ding. Tuihsun ah cun Pathian a tunglam a duhdawttu, a hmufiangtu taktak cun a keh le vorh ih ummi a zumtupi a duhdawt tengteng ding a si timi hi tuihsun ah Pathian thu kan zirkhawm ding. Thuk zetin na keh le vorh ih ummi na zumtupi na duhdawt a si ahcun, ka duhdawt a si ahcun, Pathian ih thupek kan thlun ruangah Pathian ih thluasuahnak kan innsungsang ah, kan kawhhran ah, kan pumpak nunnak ah a luang liam ding. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah duhdawtnak hi a thupi tuk. Kan Baibal khalah hin kan sim ding a si le sim rel ding a tam zet. Ziang ruangah duhdawtnak a thupi? Pakhat le pakhat thuk zetin duhdawt aw uh. Jesuh in a timi kan sim fiang hlanah duhdawtnak hi ziang ruangah a thupi? A pakhatnak ah duhdawtnak cu in finkhawmtu le remdaihnak in tuahtu a si. Duhdawtnak a lennak innsungsang a nuam. Duhdawtnak in ram a conak kawhhran a nuam. Duhdawtnak in hmun a luahnak pawlkom a nuam. Sui inn ah um khal nung la, motor ṭha ṭha to khal nung la, degree ṭha ṭha nei khal nung la, duhdawtnak ih a uk lomi, duhdawtnak ih hmunhma a lak lomi ahcun zalennak, nomnak a um lo. Duhdawtnak a umnak ahcun kan lungrual kei uh ti sawm awk khal a ṭul lo. Duhdawtnak khan lungrualnak ah in funkhawm cih hngal a si. Duhdawtnak khan remdaihnak khal a suahpi hngal a si. Curuangah remdaihnak kan timi le pumkhatnak timi hi kan duh taktak a si ahhin cun, nan nunnak le kan nunnak a si thokin kan nei a si len kan innsungsang ah, kan pumpak le kan kawhhran ah finkhawm awknak le remdaihnak a um ding. Kolosa bung 3 cang 12 in 13 kan von zoh a si len, Paul in hitiin Kolosa khua ih zumtu pawl hnenah zumtu ih kan sinak kha thuthum a rel ih, culen kan nundan ding phun sarih a rel. A pakhatnak ah a relmi cu zumtu ih sinak lakah a pakhatnak ah, thei aw uh, cingkeng ringring uh a timi cu, nannih cu Pathian ih minung nan si. Tuihsun ah a thar in kannih khal kan bang kei uh. Khuavel ah kan tlangleng hrih ko nain Pathian ih minung hokhaw kan si. Ṭongkam dangin kan rel a si le Pathian ih palai hokhaw kan si. Pathian thei lotu pawl kha Pathian thawi an pehtlai awk theinak dingah nangmah le keimah cu Pathian ih hmanrua kan si. A pahnihnak ah hitin a ti, Pathian ih duhdawtmi, a lo duhdawt hai a ti. Kan dinhmun siat bik lai caan khalah, kan dam loh caan khalah Pathian duhdawtnak hi ringhlel hram hlah uhsi. Ziang ruangah Pathian in in duhdawt taktak ti kan ti thei ti si len, a neihmi hmuahhmuah lak ih ṭha bik a Fapa in pe ih, cuih Jesuh Khrih cu Kalvari cross ah a nun liam rori in kan hrangih a hlan awk ruangah hin leilung tlun dan ih remcaan lonak tete kan neihmi ruangah Pathian hmusual hlah uhsi. Pathian cun in duhdawt zia a langternak ah a nun tiang in pe, a lo duhdawt hai. A nun tiang rori a lo pek sian ahcun na ṭulmi dang hmuahhmuah hi cu Pathian in a lo thei. Cucu ringhlel hlah uhsi. Ziang ruangah ti le, Rom bung 8 cang 31, 32 ah, neihsun fapa hman zuah lovin in petu cun thil dangte in pe lovin a um ding maw si, tiah a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Na sinak cu Pathian ih duhdawtmi na si. Pathian ih minung na si. Pathian ih ta na si ruangah a lo khalhmi, a lo zohmi, a lo ngaihsakmi, zawnruattu le ngaihsaktu hi leilung tlun ih Prime Minister men a si lo, rampi pakhat President men a si lo, a cak bikmi kan Pa a si. Pathian sunglawi sin ko seh. A pathumnak ah cun a sunglawi hi ka tut. Amah ih hrilmi, amah ih hrangah a lo hrilmi nan si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Ka ruat rero ṭheu ih, keimah hin mi hril theinak khuan nei ta sehla, keimah hi thuneitu sang zet si bang ta sehla, ka keh le vorh ah ka hnaṭuantu dingah, ka kiang ih um dingah mi hril theinak khuan nei si bang ta sehla, ka hril lomi tam tak an um ding. Cuvekin nannih khal cuvekin kha thuneihnak nei ve ta uhla, nan hrilmi lakah kei khal hi ka tel lo men ding. Asinain ruat hnik uh si. Nangmah le keimah khuate ber ihsin, cawkhalnak hmun ihsin Pathian in in hruai i, hi hmunah in ra i, mi hmuhnak ah mi ropi zet kan si lo men thei nain, lei le van i thuneitu sang bik a nungmi Pathian in amai ta si dingah, amai hrang i nung dingah, amai hrang i hmantlak si dingah nangmah le keimah in hril a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Himi pawl hi na nunnak ah ṭha tein na ruat i, na nun ah a cam a si len danglamnak a lo thlen ding. Na sinak cu a pakhatnak ah Pathian i minung na si. Pathian i duhdawtmi na si. Pathian i a hrilmi na si. Curuangah kei ka lungawinak sang bik hi Pathian theitu ka sinak a si. Ka lungawinak sang bik cu nang ka lo neih hi a si. Ka fimkhur le van ṭhat ruang i tuini thleng ka si lo. Na zaangfahnak zari nungmi ka si. Bawipa na ṭha, tiah nikum ah khan kha USA ka ra thlen i album ka tuahmi ah ka lungawinak sang bik hi ka ruat rero i, inn ṭha, lo ṭha, degree ṭha, rualpi ṭha men a si lo kei. Pathian hin ka nun hi in ngaihsak i, Pathian hin ka nun hi in hruai i, amai minung, amai hrilmi ka sinak hi ka lungawinak bik a si. Tuihsun khalah na lungawinak bik kha Pathian minung na sinak kha si hram seh. Cumi in danglamnak a lo thlen ding. Cui Pathian minung na si ahcun hnipuan bangtukin hruk uh a ti, ṭuanvo thupi zet na neihmi. Kan hnipuan hi thupi ho kho. Tuihsun ah hin hitihin ka ra. Boruak tla cu malte a hlum phah deuh ko nan. Asinain nanmah lam i zoh a rem zet ko lo sawm. Angki bulte thawn si lo sawm. Hitawk ah ra sermon tum sehla nan tlung thluh men ding lo le in kaiter lo ding. Na pa rong ding ding e, lo le pa chung rong ding ding e, tawk ah em pa. Ha? Tung aw, in ti ding. Signal in pe bei ding. In pek a ṭul ziang ah maw? Sermon hitawk pulpit ding ding cun a mawi bik, a ṭha bik kan timtuak ding ha. Kan ṭuanvo si cu. Kha ti an ti lo le khon cun anmah an daithlang si ve thung ding. An ti a ṭul. Curuangah zumtu na si le ka si le vete hin angki vekin kan nun i kan hruh dingmi kha pasarih Kolosa khua i zumtu pawl hnenah a simi na hruh maw? Na angki thupi ngaingai ho kho. Na ceiawk danin mi nan lo upat thei, an lo hmuhsuam thei. Mizoram ah thawhkhat lai kha kaihhrem a tam tuk. Kala pawl in Mizo fala an kaihrem ringring ti kha si. An debate aw ciamco i thu hnih an suah. A pakhatnak cu ziangha ti si len a kaihremtu an dem. A tel ko, Kala pawl cu an sual rengreng, mi an hmuhsuam, an nautat, an dem, a dik ko cu kal cu ko. A pahnihnak ahcun an Mizo fala pawl an dem ve. Ziang ruangah ti si len mi pangam dingin hnipuan tawi tuktuk an hruh. An awmlam lang tleutleu vekin ziangtitin masi an um ti vek. A pahnihnak ahcun kha Mizo fala pawl an ceiawk dan a dik ve ce lo. Tulai ṭongkam in an sexy tuk an ti ve. Rel duhmi cu ceiawknak maw? Ceiawknak ruangah min in zuam thei. Cuti ti tikah hnipuan mankhung, hnipuan ṭha ṭha kanmah i kan tlin loh tiang kan tuah ding ka ti lamlam lo. Kan neihsunte kha zahkai zetin mawite kan ceiawk tikah, mi in hmuh tikah mi thinlungah a cam i hna a ṭuan a si. Zumtu Pathian fa kan si le ve tein cui hnipuan bangtuk kan hruk dingmi Paul in thusarih a run rel. A pakhatnak ah zawnruahnak hnipuan bangin hruk uh a ti. Khuitawk hmun khalah a mawi ho kho. Na thiamnak cu min maw, na rel na rel ding i kha an hngilh ding. Anmah zawnruat in an pan na tuahmi cu maw, an hngilh thei lo so kho. A pahnihnak ah zaangfah thinpemnak hnipuan bangin hruk uh. Zaangfah thinpemnak kan hruk maw? Zumlotu hnenah, zumtu hnenah kan hruk maw? A pathumnak ah tangdornak a va mawi em. Tangdornak hnipuan bangin hruk uh. A palinak ah thinlung nemnak. Thinlung nem tla hi maw kan hril thei ho kho. Kan Laimin kan hman uar zetmi ziang ha. Kei cu ka thinlung cu ṭha nan, ziatin an ti kha, ka ṭong hrau a sia. A si lo, hi khal hi phuahram kan tuah menmi a si. Ziang ruangah na aw hrau a sia ti si le, aw hrau siat na hril ruangah a si cun aw hrau siat. Nunnem na hril ahcun maw, nunnem, na nunnem thei tuk, tahṭhimnak ah. Elizabeth nu le pa kha an tual thu a rak buai. Tahṭhimnak ho kha maw? Elizabeth nu khal nunau si ve ko nan, aw ringfel sa. Ring nawn in, do, re, mi, fa, so tiang thleng zo. Pa Zahu duh ve cil, a in rimnam nunau ziah, ti. Kut an hawi zik vauvau si maw? Boxing piau zik vauvau. Cu laifangah innsang thlacam dingah sapa har a thleng. An inn hmaiah, tawklam cu CCTV um thluh cu maw? Inn hmaiah a ra ih, ai, khikhi, zo ih mawṭaw saw, sapa ih mawṭaw si lo sawm ti kha si. Ziangtin so kan ti ding? Um lo ti ding len mawṭaw le inn hmai a um cu maw? An um ti kha fiang cu. Cucun kha, Elizabeth pa in, nupi nang inn sungah na hmai rak hong phiah aw. Malte aw ki rak sang deuh ih hi tawk lamah si lo so, malte boruak rak um tla si. Nang na hmai tla rak phiah fai aw la. Kei sangka ka rak va on ding. On lo ngah nawn lo cu bel, tingṭong, tingṭong ti zo cu maw? Cule vete cun, Pa Zahu cun sangka van, "Siapa, welcome. Siapa, nan tho ṭha maw?" Kha khan ah a zi pakhat dang si lo so kho, 10 minutes hrawng fang kho, 2 minutes hrawng hrawng so kho. Cumi in fiang zet ih ka theihmi cu maw? Tangdor, nunnem, mi duhdawt timi hi Pathian kan duhnak le kan ṭihzahnak ruangah kan hril thluh theimi a rak si. Kei tla tu hi ka zir vivo hi maw? A rak theih, a ṭhahnem ngaingai. Patum vak lo hi cu maw? Pate thin thok ti ah a um ve ṭheu cu. Hi khal hi phuah hlam a si. A si lo. Pate taktak Doctor Than Bilh Luai le pawl tla khi thinsau ngaingai, lungfual ngaingai um toto. Cu na thinlung sawn a si. Na hril sawn a si. Huat na hril cun maw? Kei ta hi ka ti ṭheu ho kho. In huatu pawl cun in huatnak ding san an ngah tuk ka ti. In zoh ding a sam le um lo, luau li dah kan ti ke. In rau rero men ding cu mu. Ka um men men in rohnak ding a tlak cu. A ṭong le ṭong thei viau sapai in ti ding ih. Ka um men in rau rero ding. Asinain in duhdawt a hriltu cun maw? A sam um lo tak hi a mawinak si. An run ti thotho ding kha. Si lo sawm. Ah, ka ṭong tam kha. Aw, anih cu nel ding in a um. Mi a bia sul sau kha. Ka siatnak ih mi an hmuhmi kha in duhdawt a hriltu cun ka mawinak ah. Cu nangmah na thupi tuk, keimah ka thupi tuk. Curuangah duhdawtnak angki hruh timi cu maw? Na angki hruhmi hi maw na hrilmi au kho? Na nauhak lai ahcun maw, na nu le na pa in kha an lo hrilsak ṭheu. Na upat hnu ahcun na kaih na hrilmi deuh si nangmah in. Tangdor hril aw, na hril thei tuk. Cuih sin thinlung nemnak khal hril a theih. Thinsaunak, ka rei tuk pang ding, ka sim tummi cia si lo. Hi khal hi sermon pi tling a tling nan. Ka run zawi awi theinak, ngaidamnak, himi pawl hi hnipuan hruh kan hril bangtukin Pathian fale pawl in vanah cun ṭul hlah kho maw? Van kan thlen tik le, ziangsi, ka lo ngaidam ding, na zawn ka lo ruat ding, a ṭul lo. Kan Falam hlaihla pakhat kan sak lar zetmi, "Vanah Pathian thawn kan ton tikah leilung ih thil um dan Bawipa hnen ka sim ding." A ngai cu nuam zet cu. Nan sak ṭheu maw khai hla kha? Nan thei dah maw? A ngai cu nuam ka ti zet. Asinain keimah cun van thlen tik ṭul, hngah ṭul ka ti lem lo. A phuahtu in phuah than story nei ka ve maw? Ka soisel lo. Asinain tu ah si kan hman ṭul sawn. Vanah thinsau hngah ṭul lo. Vanah Pathian thinharnak na sim khal a ṭul lo. Tu rori ah na connect ding. Tu ah hau kho. Kawhhran pakhat ah, tulai cu online kan thlah thluh ih maw? Kawhhran min von sim khal ih ralrin a ṭul tuk ih. Kawhhran pakhat ah computer a suah pek kha kan ti kei cu. Rangoon lam ih khi ziangha mi hnial hnget deuh nei khan, kawhhran pakhat ah computer a hlu. Computer a hlu ih khai computer kha, kha lai san ah cun Rangoon hmanh ah a tam hrih lo. Tahan i kawhhran pakhat ah a si. Kha lai ah cun kan hman thiam bik kha typewriter si. Kan fanau le pawl tla cun an thei ban nawn lo ding. Khai typewriter kha kan cuk khal le hitin si. Kutzung panga hman um lo ti rori kha hiti hman kha si. Cu lai ah Rangoon ihsin saya pakhat in kawhhran pakhat kha zawnruat tukin computer hon ṭhen. An hmang thiam lo i kum khat an ret i siat thlu. Ka rel duhmi cu cuvek kha si, tu rori ah ho kho, himi kan hman ding. Aw, tu rori ah. Cathianghlim vek cun Bawipa i a lo ngaidam vekin pakhat le pakhat ngaidam aw ti. Kolosa bung 3 cang 14 ah ka duhmi ciah kha, cule hi bangtuk ziaza ṭha nan neihmi tlunah duhdawtnak bet u a ti kha. A tlun i ta hmuahhmuah kha na nei thluh zo. Zawnruahnak na nei, zaangfah thinpemnak, tangdornak na nei, thinlung nemnak na nei, thinsaunak na nei, zawi awi theinak na nei, ngaidamnak na nei i cumi pawl na neih cun a ziaza a ṭha ti an lo ti dingmi in a ziaza a ṭha an lo ti hnu a tawk hrih lo. Duhdawtnak bet u a ti. Ziangah ti len, ziang tinkim a timi cun a huap thluh. Famkim zet i a finkhawmtu le a rem ṭhepṭheptertu cu duhdawtnak a si, a ti. Paul in Korin kuat khatnak bung 13 cang 1 le cang 4 ah tla cun duhdawtnak a thupit zia hi phunriat in a simsal. Curuangah duhdawtnak timi hi maw, na pumpak nunah, ka pumpak nunah, kan kawhhran ah, kan innsungsang ah thil dang hmuahhmuah hnakin nambat ṭit a thupi bik a si. Duhdawtnak a um lo cun maw, kan tuahmi zate hi maw, mi nunnak a thleng ban lo. Curuangah Korin kuat khatnak bung 13 cang 1 in cang 4 karlak ah a tawi zawng tein ka run rel ding. Paul in duhdawtnak a thupit zia phunriat a rel. A pakhatnak ah milai ṭong a phunphun thiam hnakin duhdawtnak neih a thupi sawn a ti. Ka innsang nu ka von cuah ding i Pathian zaangfahnak zah anih ṭong ci sarih thiam cu a cang le cun a ṭong thiammi pawl i vate ai tla bang ka ti. Ṭong, kei ka hrang hmanah ṭong ci hnih ci cum bak ka thiam lo cu minung lam dan khalah ṭong thiam tam pawl khi mi thluak ṭha tlan si uar an um tuk ko. Asinain milai ṭong a phunphun thiam hman nung la a ti. Duhdawtnak ka neih lo ahcun zianghman a santlai lo. A pahnihnak ah cuhnak hi a sang sinmi cu vancung ṭong thiam hnakin duhdawtnak a thupi sawn. Mirang ṭong thiam tla hi a thupi ngaingai. Malaysia ihsin a zir cu zir si, nah khalah zir ding. Asinain Mirang ṭong kan thiam lo, ṭong dang kan thiam lo. Vanlam ṭong thiang khal kan thiam a si le duhdawtnak kan neih lo a si ahhin cun a ti. A ring menmi darkhuang le a awn rurimi dar sumsel bangtuk a ti. Curuangah ka zoh rero i Paul hin duhdawtnak a thupit zia hi a kai ngah tuk lawmmam i curuangah a si a rawngbawlnak a ministry a rak hlawhtlin. Tuni ah kan Laimi tampi pawl cun duhdawtnak kan thupitter nawn lo i education kan thupitter. Thiamnak ah, position ah kan cuh aw, hmun tampi ah duhdawtnak kha kan neih nawn lo tikah kan thiam nan, nan tiin kan thuanthu a cem thluh. Si ka lo sawm. Curuangah hitawkah vancungmi ṭong hnak hmanin a pathumnak ah profet thusim thiamnak hnakin duhdawtnak a thupi sawn a ti. Wow, a thupi hau khaw. Pathian thu thiam zet si tinak si mei, tulai san cun profet cu Thukham Hlun ah Pathian a hmang i tuisan ahcun profet kan um nawn lo. Tuisun ahcun Pathian thusimtu, Pathian thusim thiam zet tla kan si men ding. Ṭongkam khat hnih te simi min lunglut ko i thusim thei tla kan si men ding. Asinain cu hnakin duhdawtnak a thupi sawn a ti. Kan kaih ding hi ka duh tuk lawmmam tuisun ah hin. Paul hin a rak kai ngah tlat mei. Johan tla hin a rak kai ngah. Curuangah a hmin khalah Jesuh ih duhdawtmi, Mizo cun hmangaih Johan a ti rorin a si. Duhdawtnak a rak thupi tuk. A palinak ah fimthiamnak a phunphun hnakin duhdawtnak a thupi sawn a ti lala. Fimthiamnak a phunphun, cu ihsin thuthuk a phunphun theih thei hnakin Baibal hin maw duhdawtnak a rak ret cung cuan zia hi. Thil thupi bikbik thawn a khaikhin. Thil ṭha bikbik thawn hin a khaikhin. Curuangah fimthiamnak cu hnakin a thupi. Thuthuk kher thei, mi rel lo zawng, mi purh lo zawng, mi hmuh lo zawng ih sim thei, cu hnak khal le a thupi sawn a ti. A paruknak ahcun tlangṭhawn thei zumnak hnak khal in a thupi sawn a ti. Baibal in hitluk hin duhdawtnak hi a rak ngai thupi si khawh. Ziang ruangah si pei tuisun ih Khristian pawl hin duhdawtnak hi kan nunnak ah kan ngai thupi lo? Ziang ruangah inn sang ah teh duhdawtnak kan rak ngai thupi lo si pei? Baibal in hitluk rori in a ret thupi cu tlangṭhawn thei zumnak hnakin, a pasarihnak ah neihmi zate mi pek hnakin a thupi sawn. Tirhsiang zet si khal a ṭha ko. Nan cu hnakin a ṭha sinmi cu ziang si? Duhdawtnak. A netnak ahcun ka taksa meisa ur tiang khal pe hman ning la, duhdawtnak ka neih lo ahcun zianghman a ṭhahnem lo, tiah a ti. Curuangah Paul in hitin a ti, thu kan sim tik khalah, hna kan ṭuan tik khalah, kan tuahmi ziangtinkim ah duhdawtnak thinlung keng in a ti. Thil kan tuahmi zate hi a phen ah indicator in tuahtertu um so kho. Curuangah ca na zir, ziang ruangah ca na zir? Tumtahmi a um cu, cathiam dingin, thil pakhatkhat dingin. Curuangah thupi zet Baibal a simmi cu Efesa bung 4 cang 15nak ah duhdawtnak thinlung keng in a ti. Thudik kan sim kan rel sawn pei ih kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in kan ṭhang ding. Curuangah thil pakhatkhat kan tuah tikah mi an hmuh thei lomi kan tuahnak san kha ziangmi lungput thawn, ziangmi thinlung thawn, ziangmi duhsan thawn kan tuah timi kha Baibal in na thiam, na thiam lo, ka thiam, ka thiam lo hnakin Baibal in a retmi cu duhdawtnak in tuah uh, duhdawtnak in siseh. Ruangah tuikum CBANA mino pawl in kha an thupi kha nan mang lai maw? Kan hmannak a rei hrih lo kha. Speak the truth in love. Duhdawtnak thawn thutak sim aw. Sarhekio in ron lehsakmi ahcun duhdawtnak thawn thutak sim aw. Von ti mei lawng si nawn loin duhdawtnak thinlung keng in a ti. Thinlung keng timi cu ziang ha ti si len, ka von simfiang deuh a si len, a sau zuang deuh in, thinlung keng timi cu ziangmi ruahnak, ziangmi lungput, ziangmi duhsan thawn. Cuah kan ṭong tik khalah hin duhdawtnak thawn kan si maw si le maw, a khat hmanah maw kan nunnak in tuah ṭha. Duhdawtnak cun maw kan kawkawh hmanah maw mi a tung ding so kho. Pakhatte tetti ka rung khan ding, Pathian sunlawinak sehla. Covid boruak kha a rung si ih camping kan tuah thei lo. Cule camping kan nei ding kan von ti khan Malaysia ka um lai si. Kan phur tuk. A sungkua kua lai pok kan tum hrekkhat cu. Cunah kum dang ih camping Covid hlan ih kan camping ah camper 30, 40 vial kan si caan khal um. Cui ṭum cu Covid ah khan a leng le kan suak thei lo. Inn ih khum awk thluh kha si tikah camping kan von nei ding ti cun kan phur khawm tuk lawmmam ih minung 100 le ti kan si. Minung 100 le kan si ti kan si, kan tam tuk luar. Cun ah hrekkhat hrangah cun picnic, family picnic deuh, Pathian thu duh ruang khal cu si ve ko nain cutawk hnak hman khan kha sungkua i vung nuam aw ding kha, sungkua rori tiang kha. Cucu Pathian in a lungkim lo si ding. Thaizing pok ding kan si, zan lam 9 ah camp neitu pa khan in rak sim ih, mi in in report. Curuangah nan rat lo le ṭha ding in ti, emergency rori in kan feh ding kan timi kha kan cancel. Ziangahtile ka lo humhim ngam lo. In report a si le khon kat nei lo, tampi nan um ding, rong lo hup ding ti kha kan cancel. Kan riahsia zet. Siseh kan ti, a hmai kum ah camping kan tuah sal ih cu khal kan tam, minung 100 kan luan lala. Camping kan von tuah thok ih a nuam hi kan ti taktak si uh. Tlawngkai ni li tiang si. Saya pahnih kan si, kan thleng aw. Tlawngkai ni li a hong si zo ih Pathian thu ngai caan ahcun kan ngai ve nain kan thinlung ah hin Pathian thu hna ṭuan ding hin kan siang lo. Kan thinlung taktak kha Pathian kan pe lo. Kei tla cu a leng hman ka suak ngam lo. Ziah tiah sumpai tampi cem in camping kan tuah cu thleng awknak um lo, waste men ding kha. Bawipa, kan lakah hna ṭuan hram aw. Rawl ei caan lo ah ka suak ngam lo. Ziangahtile khon kha kawhhran in sumpai 20,000, 30,000 cem in kan tuah ih mi pakhat hman nunnak thleng danglam lo, thusim men ti kha ka ngai ngam lo, Bawipa ka ti. Ka khaan sungah ka ṭap. In theih lo dingin rawl ei caan te lawng ka suak. Tlawngkai ni li tlai ka va suak cu. Ka va suak ih nih nuam hian ti lutuk ih cawlh caan ah khan armul thawinak ve an rak ih tleirawl tete tui kan nau le te vek si kei cu. Kum 13, kum 12, 13. Cumi rual tete nau le pawl. Mipa thawi dai bual i bual dah lo kha. Mipa thawn vek ti va kong kap si cu maw? Tlangval pawl thaw vekin bawhlung vek an sepaw ṭuat ṭau dai an bual cu. An inn lam hman i khati vek um dah lo kha. Ka ngai dan hi si lo lutuk i a si nan e, ka um rei le ka kawk pang ding ka ti, ka um rei ngam lo. A zan cu Pathian thuzir caan dong si hlang cu maw? Kan Evan in in hruai i annih cun an punghman tein hla thaw zel saknak hla ka sak thei lo. Ka thinlung kekkuai. Kan umdan ka zoh tikah Pathian kha kan duh lo, kan hal lo. Khi ti menmen in kan ti ti kha ka theih tikah hin hi hla ka sak thei lo i ka kekkuai kei kha. Mipi lam ka hoi ngam lo i ka lu hi ka kun i hla cu ṭhi ṭha khan ka sak thei lo. Kan Evan a thei. Sahenri in thoknak thla cam sak seh an ti, thla ka cam. Thla ka cam kha thla ka rak cam si lo mang e. Ka rak kawk si mang. Ka rak kawk ciamco si mang, ka thlacam kha ka rak thei lem lo. Cucu a hnupi in sim i, "Siapa, thla na cam lo pi in kawk si si," an ti. Nan ka rel duhmi cu ka huat ruangah a si lo. Ka duhmi cu Pathian thu an nih an thleng ding kha si. Cu si tikah hin kha, kha ti khan kha thla ka cam i ka cam ah ka rak kawk nasa si mang. Ruah rong sur ciamco. Ruah a sur ciamco Pathian thu kan zir thei lo. Pathian thu kan zir thei lo i thawmvang ring tuk relte kan cawl. Khai si khan kha Pathian thu kan zir peh ding hrangah hla kan sak. Khai cin cia in kha mangbangza in Pathian hnaṭuan a rung thleng i, khai si khan kha, a zan i si khan kha, an nunnak ah Pathian hna a ṭuan ci i, a zan neta bik ah tet ti an khan i, a tam bik i tet ti an khan mi cu, "Siapa, khai zan kha in kawk lo vaw la cun hitin kan um rik lo," an ti. Khai zan i in kawknak dang khan Pathian kan nun ah hna ṭuan tiah. Khai zan i si cun zan 12 tiang, 1 zik tiang khal kha khan an ra thla kan cam khat khan pakhat hnu pakhat counseling kan tuah. Kan tlun tiang rori kan lakah Pathian in ṭhangphawknak run thlen i, ka rel duhmi cu ziang ha ti si len, ka kawk nan duhdawtnak thawi ka kawknak kha Bawipa in thluah suah i rundamnak ah a cangter. Pathian sunglawi sin ko seh. Duhdawtnak khan kan nun in uk a si ah hin cun ṭongkam kan thiam lo khal len kan lungsung i duhdawtnak hin a khat in a kawk kan kawk a si hmanah mi nunnak ah Pathian in hna a ṭuan a si. Curuangah a thupi tukmi cu duhdawtnak thinlung kengin thutak sim uh a ti a si. Kan simmi ziangtin kim i a muril cu mi in Pathian an hmuh theinak dingah kan ṭhatnak ding hrangah ti kha si ringring seh. Ziang ruangah ti seh, duhdawtnak cu in finkhawmtu le daite in umter theitu um sun a si. Thiamnak a si lo so kho, experience khal a si lo so kho, sungkua lamṭang ti vek khal a si lo so kho, saya tlom ti vek khal a si lo, milai neih ti vek khal a si lo, kawhhran sungah hin Pathian kan duhdawt i bangran tein Pathian minung kan duhdawtnak hmunah Pathian i miracle a thleng ringring si. Pathian sunglawi sin ko seh. A si len, ziangtluk Bible in duhdawtnak hi a ngai thupi ti si len, thil dang hmuahhmuah leiba nei in siang lo nain pakhatte leiba nei in onmi cu duhdawtnak si. Cutluk i a thupimi kan kai ko nain ziang ruah kan nunnak i duhdawtnak in in mawng lo? Kei Pastor Henry V L Hmanga i nun hi duhdawtnak in in mawng a si ahhin cun mi menmen ka si lo ding, mi danglam ka si tengteng ding. Danglam tengteng ding, duhdawtnak sisi kan duh. Duhdawtnak in hau kho in hiter, duhdawtnak in hau kho in nuamter. Na nunnak hi duhdawtnak in a lo uk, na tuahmi tinkim hi duhdawtnak a si puak suakmi a si ahhin cun ziang ruangah so Pathian in hna a ṭuan lo ding? Hiti na ti, Rom bung 8 cang 13nak ah duhdawtnak dan sawn hmang dingah in forh i, zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha seh. Duhdawtnak a neitu cun dan thlun, duhdawtnak a neitu cu dan thluntu a si. Thu pakhat ka lo sut ding i rak pol hnik uh a si len. Ziangtin mi pakhatkhat na duhdawt le na duhdawt lo na thei thei ding? Duhdawtnak thu kan rel si kho i na thinlung tein maw in sa na ṭul lo. Mi pakhatkhat na duhdawt le na duhdawt lo tahfung ziangah na hman? Bible kan nei hi a va ṭha ve. Kan dungzarh kha Bible Sunday si ta lo sawm ti. Bible kan nei hi a va ṭha ve. Bible hin kan nunnak zalam tluan a phi in khih hmuh a si. Na nun i thusuhnak, ka nun i thusuhnak hi Bible sungah Pathian in in pe thluh. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian ṭihzahnak thawn in rak cawng hram uh, cu lo le ka sermon a sau phah thlang i, himi hi le lo hlawm ṭheh ka duh si. Ka sermon ding le a hrek hrawng lang a si lai kha. Cunah khan kha ka peh hrih ko ding, rak ṭang ṭenṭo. A sau ti ka thei nain, zanlam khawm ai ho kho. Nain nan ngailak lo ding, nan thinlung sangka nan on le Pathian in a lo bawm ding. Zarhkar khat a si cuang lo sau kho. Atu rori na thinlung sangka na ong duh i, Bawipa, keimah hmang na ti ahcun, voikhat sermon te khal Bawipa a phuansuah ahcun kan nunnak hrangah thlengnak a tling sau kho. Pathian ṭihzahnak thawn curuangin rak cawng hram uh. Rom bung 13 cang 10, mi pakhatkhat na duhdawt a si le amah hrang a ṭha lomi cu na tuah dah lo ding. A va ṭha viau ti u law. A fiang hau kho, ziangtin mi pakhat ka duhdawt, duhdawt lo ti cu nangmah le nangmah na tahlang ding cu a ningnatnak khal na tuah siang dah lo ding, na duhdawtmi hrangah cun. Na duhdawtmi hrangah cun a tluk, a ril, a bahnak khal na tuah thei lo ding. Curuangah na ka le ka ka in a lenglam in ka lo duhdawt ti rero cing si in a siatnak ding hrang ka tuah a si ahhin cun ka pi lawng a rak si. Ka rak duhdawt taktak lo. Bible i duhdawt a timi a tling lo. Kan duhdawtmi cu ziang maw? An ṭah kan siang lo. Kan duhdawtmi cu ziang maw? An mualpho kan siang lo. Cumi kha si tikah an hrang i siatnak na tuah dah lo ding a ti. Ziang ruangah duhdawtnak a thupi tuk? Kan thupi ah khan kan lut ding. A pahnihnak ah Jesuh in thukham thar in pekmi a si. Jesuh Khrih thupek a si. Johan bung 13 cang 34, nan hnenah thukham thar ka lo pek, pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Keimah i ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Zawi hnenah a sim? A pakhatnak ah a dungthluntu 11 hnenah a si. Judah Iskariot in Jesuh Khrih a zuar ṭheh ciah. Curuangah Jesuh Khrih zuar dingin a suak ciah i 11 lawng an tang i Jesuh in, nan hnenah rei ka um nawn lo ding, ka lo fehsan ding, ka fehnak ah nan ra thei lo ding, kan ṭhen aw thlang ding a ti. Curuangah a thupi bikmi lesson Jesuh in a zirh si. Curuangah a dangah kan sam tla a si men thei maw? Leadership na thiam ciamco lo tla a si men thei. Pathian thu na thei ciamco lo tla a si men thei. Mi vekin zirnak sang na nei lo tla a si men thei, a poi lo. Nain hi Jesuh i thupek thar hi na nun le ka nun ah a um a si ahhin cun hmual a nei bikmi a si. Curuangah Jesuh in thil dang hmuahhmuah nakin hi thu hi a cah. Curuangah ka tel loin nanmah tein ka kut le ke nan rung si thlang ding. Dodaltu tamtak nan nei ding, harsatnak tamtak nan tong ding. Curuangah midang a lenglam zum lotu pawl nan va duhdawt hlanah, an hnen i thuthang ṭha nan va sim hlanah, nanmah kha pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Keimah i ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw uh, a ti. Tuisun ni ah hitawk nanmah lawng a si lo. Ka thlennak kipah hi thu hi thupi zet i ka riatmi a si. Keimah khalin ka dawi reromi a si. Pakhat le pakhat ziangtluk thukin kan duhdawt aw? Pakhat le pakhat hmar ngai aw tiangin kan duhdawt aw maw? Ui aw khop tiangin kan duhdawt aw maw? Pastor kan duhdawt si bang ta sehla, ziangtin ha, ziangtluk kan duhdawtnak kan langter? Kan hnen ihsin in fehsan pang kem uinak kan nei maw? Kawhhran hruaitu pakhat le pakhat te ziangtluk kan duhdawt aw? Aw, anih tel loin kan kawhhran ke kan kar ding hi cu ka ngam lo si. Aw, anih cu kan pastor si ringring sehla, anih cu kan kawhhran upa si ringring sehla. Pastor pakhat dinhmun in ka von por aw ding Pathian sunlawinak hrangah. Malaysia i pastor ka ṭuannak ah rinsan zetmi kawhhran upa pakhat in in timi kha tha hi ka ngah tuk. Malaysia cu a langte umnak a si tikah kan um ringring lo ding ti hi ka sim ringring. Kan duh maw, kan duh lo ah maw, kan ui aw khal le maw, kan ṭhen aw ding. Hrekkhat USA ah, hrekkhat Canada ah, hrekkhat Japan ah, hrekkhat Australia ah, kan ṭhen aw ding, hrekkhat Korea ah. Curuangah kan ṭuan thei sungah hin taimak suah tein ṭuan uhsi, lungrual tein ṭuan uhsi, ka rel ringring. Cutawkah rinsan zetmi pastor, kawhhran hruaitu pakhat in in ti, ka lungawi zetmi cu, aw, nang cu ka pastor si ringring thei awla ka va duh ve, in ti. Ka thinlung tein ka ti ve. Kei khal ka kawhhran upa si ringring awla kan dam sung Pathian hna ṭuan tlang sehla ka va lo duh ve, ka ti ve. Kan famkim ka tinak a si lo. Hmar ngai awknak. Mi pakhat khat na duhdawt, ka duhdawt taktak a si ahhin cun, na tel lo khal kan tuah thei, nangmah maw thiam bik ah na ruah awk ti kha si lo. Aw, ka lo ṭul tuk e. Kawhhran in kan lo ṭul e. Nangmah kan lo ṭul a si. Hmar ngai awknak taktak a um ding. Cumi level hi kawhhran kan thleng a si le maw, kawhhran hi nuam kung uh ti sawm awk thei lo, nuam lo thei lo khan kha tawkah Pathian mi a hruai ṭheu a si. Cumi hi tuisun ah hin Pathian kan duhdawtnak lam kha ka rel hrih lo. Pathian duhdawtnak lam thuk tak ih rel ding a si le, nan hnen ka ra tlawng sal ṭul ding. Kan caan nan daih nawn lo. Asinain kei ka veimi cu Bawipa a duhdawttu hin kanmah le kanmah kan duhdawt kei uh. Ziangah pastor le pastor kan duhdawt aw thei lo. Van le kai thotho kan tum fawn. Ziangah kawhhran pakhat le pakhat kan duhdawt aw thei lo. Van ah le ton awk thluh kan tum si. Van a va nuam awm lo ve. Si lo ve, van ah cun Pathian in thleng thluh ding si. Hi lei ah ho khaw kan duhdawt awk ding. Ka thu ka rung khaikhawm ding. Vivo a si le thusuhnak. Pakhat le pakhat duhdaw aw uh ti Jesuh in a dungthluntu 11 hnen ih thu a simmi hi thukham thar a si maw? Pathian ih thupek thar a si maw? Si lo. Thukham hlun ah a rak um. Kan von zoh a si len a pahnih lo rin um. Thukham hlun ah a hmaisa ah Dan Peksalnak bung 6 cang 4nak ah ziangtin ha ti maw? Israel mi pawl, ṭha tein ngai uh, Bawipa amah pakhat lawng hi Pathian a si. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate, nan nunnak zate le nan thazaang zate nan duhdawt pei. Pakhat le pakhat duhdawt aw uh timi kha thukham thar a si lo. Thukham hlun ihsin Pathian minung pawl hnenah vankainak hlang a si lo himi hi. Pathian minung karlak rualremte kan um theinak dingah Pathian in rak pekmi a si. Matthai bung 22 cang 37, 40nak ah Jesuh Khrih in dan thiampai hnenah a run simsal. A si len, na innhnen duhdawt uh timi teh kan von zoh peh a si len, Puithiam Hnaṭuannak bung 19 cang 17nak ah, nangmah na duh awk vekin midang duhdaw aw, ti thotho. Curuangah Pathian duhdawt ding le minungpi duhdawt ding kha thukham hlun a rak um cia, thukham thar a si lo. A si le, Jesuh in thupek thar, thukham thar ka lo pe a ti fawn. Ziangmi cekci saw si ding thukham thar cu? Thukham thar cekci hi tawk ih kan hmuhmi cu, keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Pathian in pakhat le pakhat duhdawt aw uh a timi kha anmah minung level ih an duhdawt awknak si loin Pathian in a duhdawtnak level in a level sawn kha Pathian a thar a thlengsak a si. Ruat hmanh uhsi, Pathian in dungthluntu pawl a duhdawt zia kha von ruat hnuk a si. Dungthluntu pawl an tling maw? Mitui ka siarmi kha ka von ruah tikah hin kei ka ṭah a suak ṭheu. Pathian a duhdawtnak tum zia. Jesuh Khrih in kum 3 lai an it tlang. Cuih sin kha a thih tikah an hotu bik Piter in, "Ah, kei sur ka deng ding," a ti. An hotu bik a tluk tikah ziang a cang? Midang hmuahhmuah khal dungthluntu pasarih kannih khal kan lo thlun ding an ti. Dungthluntu pawl khi duhdawt an tlak maw? Do they deserve to be loved? No. Lamlam. Dungthluntu pawl khal Jesuh phatsantu, Jesuh hnakin an hnaṭuan keel a duhtu an si. Asinain Jesuh in a hnong lo. Zanvar sur an vorh nain pakhat hmanh an kai lo. Pathian thu lengih na nunnak, ka nunnak ah hlawhtlinnak a um lo. Pathian hnak ih na hrilmi le ka hrilmi thil pawl hin maw nomnak in pe lo. Jesuh in a va pan hai. Jesuh a va pan tikah an rak theithiam lo. An rak theithiam lo ih muthla an ruat bet. A van a ve aw, ruat hnuk si. Voi nih kha cu maw kan duhdawt tuk ih kan sim awk hi kan duhdawt ti thei lo in hmuhsual tikah an zat ṭheu. Muthla an rak ruat, asinain an lak ihsin Johan cingcing in, "Ai, Bawipa hau khaw si," a ti. Piter tla cu angki a rak phel a ti. Curuangah khan kha a ning a zak ih kha a angki a hruk lohli. Jesuh in, "Nan sur kha hei vorh uh," a ti. An vorh ih 153 an kai. Cutikah tikap ah an dir suak ih Jesuh in a rak welcome zia hi ruat hnuk si. An ril a rawng tuk. Nga le pakhat hmanh an kai lo. An hrangah Jesuh in sang le nga hmin cia in a rak emsak thluh. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi vek khan si, keimah in ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw, a ti. Nangmah a lo duhdawttu vial, nangmah a lo ngainatu vial, na sungkua vial na duhdawt a si ahcun, khakha cu zutama sitama nan thiam thluh, kan bang aw thluh. Asinain Jesuh in, "Keimah in ka lo duhdawt vekin," a timi cia kha thukham thar a pekmi si. Cucu ziang maw, tling lo duhdawtnak si, phu lo duhdawtnak si. Cutikah Piter ṭongkam khat hmanh a ṭong ngam nawn lo. Zohman an ṭong ngam lo. Jesuh in sang a rak hminter cia, Jesuh in nga khal a rak hminter cia kha ei uh a ti. Zohman in an ril a rawng tuk nain an la ngam lo. Jesuh a mawi tuk, kam khat hmanh a mawh thluk lo. Nangmah ruangah hau kho, Piter, an ti lo. Zohman an ṭong ngam lo. Piter in phatsan, in tlansan khal a ti lo. Ei uh tiah Jesuh in a ti lo. Zohman an ei ngam lo ih a mawi zia cu Jesuh a pok ih a ti. Amah rori in sang cu a lak ih, amah rori in nga a lak ih a pek a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu keimah in ka lo duhdawt vekin duhdawt aw uh timi. Kan parih an ṭhat ruangah, in duhdawt ruangah ti si loin, Pathian minung ka si ruangah, Bawipa in ka phu lo zaangfahnak in coter, ka sualnak in ngaidam. Pathian ih ngaidamnak kan comi a tam zia ruat uh si. Khat awk ihsin Bawipa in curuah mi pakhat thu kan ṭhen ding, mi pakhat kan to ding, mi pakhat kan hmuhsuam ding a vong si len, kei teh ziangha ka bang, Bawipa hin in ngaidam lo sela, Bawipa hin in zawi lo sela, ziangha ka bang ding ti hi na von ruat ding hi. Bawipa i a lo duhdawtnak, Bawipa i a lo ngaidamnak na von mangsa ding hi. Cumi cein na von ṭuan a si ciah le dungthluntu pawl kha Jesuh in sang a pek i nga a pek thluh hnu ciah, "Peter, hi pawl hnakin nang in duhdawt maw?" Jesuh na ti. An zaten Jesuh i duhdawtnak in an nun a thleng thluh si. Thuneihnak ruangah, ṭongkam ruangah, thil pakhatkhat ruang ih mi na neh a si le rei a daih lo. Duhdawtnak in mi nun na neh a si le khon cun cutawk hmun ahcun na rualpi ṭha bik, na ṭuantlang ṭha bik ah an cang ding a si. Ziang ruangah ti si len, Jesuh in cutin nan duhdawt a si len, pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei a si len, mi hmuahhmuah in a ti, a au ring tuk, ka dungthluntu nan si kha an thei ding. Voi tampi cu si lo, sawm kanmah le kanmah kan fak aw, kan por aw rero nain mit in zum thei lo. Nain kan nunnak in duhdawtnak tinung a luangsuak a si len, kan nunnawk a si in zawnruahnak a luangsuak a si len, kan thlennak kipah, kan fehnak kipah a siatmi remṭhatu Pathian sunlawinak hrangah a nung ngahtu kan si ding. Curuangah tuisun ah ziangha kan nun zo si. Thil dang kan tan ding a thupi thluh ko nain Jesuh in thupi bik a tanmi duhdawt awknak ah kawhhran dang khal kan ret ding. Kanmah le kanmah ziangtluk kan duhdawt aw, ziangtluk kan hmar ngai aw. Kan sungah duhdawtnak hi a tum deuhdeuh a si len, in finkhawm deuhdeuh ding i, kan sungah daihnak in hna a ṭuan ding i, Pathian i duhdawtnak vekin kan duhdawt ahcun Pathian cu maw a thuthluntu pawl hnenah thluasuah petu a si. Bawipa in thluasuah aw ti dil a ṭul lo, Pathian thluasuah hi kan kawhhran a rung luang ding. Curuangah thuk zetin Pathian fale pawl, kan khualtlawnnak lei ram sungah hin duhdawt aw sinsin u si ti hi duham zetin tuisun ah kan forh awk theimi sehla, Pathian in thu kan zate hnenah thluasuah nan peksak hram seh.